صلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد۔ جی واجہ، جست ہمشیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مارا منع کتا کہ ما نماز تہا وتی پچاں آستیگاں یا کہ چادری ہرچی کہ سرائیں تو شما بلانچیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کتاں، چک صحیح بخاری اور مسلم حدیث ہیں، ابن عباس رضی اللہ عنہما فرمائنی۔ واجہ فرمائند کہ من حکم دیگ بتا، ما ہپت اعضاء سر سجدہ بکناں، ولا نکفت الثیاب والشعر، کہ ما پچا ملانچا، گودا ملانچا۔ یہ حدیث صحیح ہے۔ اور یہ حدیث اتکا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ما اسفل من الکعبین من الازار ففی النار۔ یہ بخاری حدیث ہے۔ ہرچی ازار، آئی چرک یا شلوار، شلانچکو جہلتر بی آ جہنم آس تہا ہیں۔ لہذا یہ حدیثانی جمع ہمیں ڈولا ہیں کہ اے شلانچکانی شلانچگ، شلوارے لانچگ اشتوکا نیتنگو، پرچہ اے چما حدیثا چہ اے خاص ہیں۔ اے ہر ٹیم باید انسان شلوار برز ببیت چہ شلانچکا پادے گا۔ چمو استا مطلوب ہیں، اس را عمل کنگی ہیں۔ تو اے دائمی حکم ہر وقت ہست ہیں۔ تو اے چیز کہ ہست ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائند کہ وتی پچا ملانچے، آئی توکا نیتنگو، آ مکروہ ہیں اور یہ محرم علماء گوشن۔ چمو استا، یعنی ای خاص ہیں، چما حکما چہ ای خاص ہیں، یا کہ ای ڈولا اشی مطلب علماء زرتا۔ چمو استا شلوار پادگا باید مردم برز بکن، ای ہر وقت، ای نماز واسطہ نہیں، نماز ہوں اور ای دیگہ ٹیم درست ہر ٹیم باید ای برز ببیت۔ بعضی مردم ہمیں سمجھی کہ صرف نماز واسطہ، نماز واسطہ نہیں، بلکہ ہر وقت برز ببیت۔ اور پدا ہمیں حدیث ہے کہ پچان لانچگ، آستیگان لانچگ، یا کہ اشی تفسیر گیشتے علماء ہمیں کنن کہ یعنی نماز واسطہ لانچگ مبا، نماز تہا اور نماز واسطہ لانچگ مبا۔ بلے یکے اگاں پیسرا چہ انچو لانتکگاں، آستیگے لانتکگاں گرم کاں، تو اے بعضی علماء گوشی کہ اے حکم تہا گون نہ انگو، اے حکم تہا گون نہ۔ نماز واسطہ ہاں ملانچیت۔ اگاں دگہ حاجتے، دگہ ضرورتے بیت، مثلاً سا گرم اے، ای لانتک ہمے واسطہ اے، اے گڑا ممنوع اشتوکا گون انگو۔ اگر ضرورتے بی لانچگا پرواہ نیستے۔ اور ہمیں پیما یہ گد پچان لانچگ معنی ہمشی کہ رکوع اور سجدہ، پس رکوع مردم رو، شی اگر چادری جہل بی، بعضی مردم شی لانچی تی کٹا کا، اور پدا ہمیں پر سجدہ رو یہ لانچی تی کٹے کا، تو اے ڈولا مکنے بلی، یعنی تئی گد ہم بنا زمین نہ کپا، اشتوکا عاجزی گیشترے، انکساری گیشترے، چمو استا ایشی ملانچی بایدے۔ واللہ اعلم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔